Right, gura mie ayd. Right, so, ta shoh beggan doillee, yn skeeal, but vel oo toiggal, lhig dooin jeeaghyn, jalloo ayns shoh, jeh shoh. So, c'red ta goll er? Ta, ta'n ooyl goll er gee. Yindyssagh, ta'n ooyl goll er gee. C'red ta goll er? Ta'n lioar goll er screeu. Ooh, feer vie. Shoh blieaun, yn fockle son yn ben. C'red ta goll er? Ta'n booa goll er blieaun. Ooh, s'mie lhiam shen. As ny magheryn. So, c'red ta goll er? Ta ny magheryn goll er traaue. Shen kiart. As foddee oo gra liorish. So, er lhiam, ta shen Phillie Gawne, er lhiam. So, c'red ta goll er? Ta'n magher goll er traaue liorish Phillie Gawne. Okay, lhig dooin gra ta shen Benainstyr Kissack. So, c'red ta goll er? Ta'n booa goll er blieaun liorish. Screeu. Tim, okay, shoh liorish, shoh Benainstyr Matthew. So, c'red ta goll er? Ta'n lioar goll er screeu liorish Benainstyr Matthew. Yeah, shen eh, as yn fer s'jerree, foddym gra, my ta mish jannoo eh, foddym gra, ta'n ooyl goll er gee liorym. Liorym. Gura mie, ta shen yindyssagh. Maurice. T'eh gollrish liorish, ta just cur ISH, er lhiam. Yeah. Like, ta liorish, ta cur ISH, you know. Liorym, liort, yeah, shen eh. As nee mayd loayrt mychione shen tooilley ny s'anmey.